Babe, this meat, you no give me meat, me I chop it. Happy New Year once again, my love. Give me meat. Babe, you no give me water there. You get water? To drink. Okay. But you give me, I don't want chop your meat. Don't want buy. No, no, see this thing too. This one. No, remove this small one. What's that? The bone. Ah. No, you go remove it. No, honestly, it's sweet. Until me now. Good. Lot. Wey you dey put this one on top. Okay, this one. Problem, mama. Problem. No, mama. Make dem share the video, if not, dem no go see, dem no dey see am. I don tell dem just make dem share, dem no wan share. No wan share, no like me share. No fit shout. Oh, watch am, go still watch am. We got to get on YouTube, and on YouTube I go to do now. Oh, YouTube, they never need to share. Who want watch, go YouTube, go watch. Yes. Because they do am for Facebook, they no dey value. Which one? My hand go with my hand on YouTube. From tomorrow. Iye Ego the adulterous woman, where are you? Did they down? You know two what they did? And you only mother mother, and I could have only mother, you two what they did. We young king, you know, 52. But don't I say 50? Oh, 52, yeah, but I don't say they did. The jealousy ọna gbe uwẹ vbe agbọn. Gbe uwẹ vbe agbọn. Ẹkue wa ye. Na, ẹkue na ya gbe kuwe. Ẹkue nọ de nya ohi. Adulterous woman. Adulterous woman 2020, 25. 25. No one has one. The oga kpatakpata of them all. But why are some? Oh, wa vbe agbọn. The Iyagbe of the adulterous. The chief executive officer of adulterous. Ọgbokpa dugbe Destiny. Adulterous. Ẹ ma khama wa, ẹ na wẹ a to gbo. Because ọ ye vbe marry mwẹ nọ, ọ ya ye vbe a do ye wẹ o. Na ye do aro vbe rhie yu ẹvbo huẹn ba ẹre. Evbabọ khian na fi ẹkun lele uẹ vbe agbọn. Oyekia. Ọ wẹ wa rre Roma vbe odọ, ma mẹ te ya mu ne u ya collect ọnudọ rẹ ye. Wẹ ọghẹe rẹ ma gu uẹ ban. Wẹ khuẹ ghi mu ẹn na, shame and disgrace, wẹ ma miẹn. Ma kha ghe ovbi ọpa khan, ọ khama ọghe ọpa, ma ne ivbi ọpa ma gualọ, ma vbe adulterous vbene uwẹ ye na. Eh? Ma ne ivbi ọpa, wẹ ma vbe je gba vbe shame and disgrace vbene uwẹ ye na, ma vbe ma ya ru. Egbe okhuo vbene uwẹ wa ye na, adulterous. Ovbi ma ya ru, ọpa vbe ọpa, ya khama ovbi ọpa khin. Ma gualọ egbe ọmwa vbe uwẹ vbe ọpa. Ọpa nọ ho owa. Ọpa nọ ho owa wẹ khin vbọ, ma ma ho owa vbe ọpa vbene uwẹ ho owa na, ma gbe ọdafẹn ma ye. Ma gbe ọdafẹn ma ya gbọn vbe ọpa. So, ma wẹ ọpa ne uwẹ kere vbọ o. Ọpa Lawani nọ, ọpa Jemmy nọ. Ọpa Mission Extension. Ọpa Mission Expression, Expression, abi Expression. Nọ ya ta ghe mi laki. Ọpa Mission Extension. Ma ke nu kere vbọ o. Iye Ego nọ dan. Ọpa ke nọ gbẹrẹ fọ ẹkia. Ọte yo, o yo da fọ mẹ, egbe ola o da fọ mẹ ya khin ovbi ivbi ẹ. Uju wọn ye vbe ovbi ivbi ẹ vbe agbọn, ovbi ivbi ẹ, ulo dẹ ne ovbi ivbi ẹ la. Mo ri rẹn mẹ gẹ. Ojo ovbi ivbi ẹ. Rhie ovbi ivbi ẹ khian do alo vbe ẹke wẹ na from now on. Since emwi iran tie wẹ ka vbe khin sẹ vbe ghẹ, ọ wiẹn ka khian dẹrẹ, ohẹn. Ohẹn. Ohẹn ye kia. Yes, yeah. Urhiọkhọ. Wẹ na ya rhie vbe evbare mẹ, wẹ na do aro vbe ẹvbo uhunmwu. Gbe wa gbọn. Gbe o, ne u rhie hi o. Ne u rhie dede gu mwẹ ghẹ o. Uju wọn ye vbe ovbi ivbi ẹ vbe agbọn, ovbi ivbi ẹ gbe uwẹ. Dede dan. Ọ wẹ sexy grandma, wa sexy yo. Ye ya tease, ye wa hede wẹ kua kan, ya hama u sexy my sister, o ghe ya tama wẹ, Ama ba na hẹn nuẹ. Nyẹ na ke sexy. Sexy girl, Iye Ego na money. Iye Ego na adulterous here. Iye Ego na adulterous, no level, no money. Iye Ego na adulterous here ta, Iye Ego na money, me money bulo agha ole. Wa ke na school to here, Germany. Zo wa. Yes, gbọ. But na school to na, na David. Eri dele a gift again. Ọ gie ọnu dele gift again. Let me Iye Ego now. Ka Iye Ego, I'll call. I go just, oh God. Eri dele. A remnant. Awe kebab. Ọ ya viọ. Kebab ye zobọ de wota. Ọ ya bu ya ota. La ni mu. Aye kere. Ọ ya viọ. Kebab. You know, package mu ye go wa. Wa de ge. Ọ sẹ ne All those meat wey dey scratch for kebab. Oh yeah, obviously. Oh yeah. Ẹko na nia. Ọvun ẹko na, wẹ de ẹko ẹ. Ẹ ti di mi wo vbe ki. Emi wo ni ya wururu. Kebab na, no ask kebab na. Shawarma wey no come buy. Yes, yeah, They come package am. They come give my Ego for house. Ni yẹn vbe a viọ ne uwẹ vbọ. Ẹ ma wẹ gha re. Wẹ gha rie, wẹ rie, wa fire down. Ai wẹ tia khian. He, Osanobua. Ovbi ẹ, wẹ ne ovbi ẹ khian o. Ma ike susu wa ni wa. Iwe wa vbe aro to ye go asire Wa ye akpa na o. But we be able to gbe so. Ọta na ma, ọta na ma. We gha ti o eva no iwe hon. Ughi lele. If you wan come, everywhere dey scatter for the house. Ẹ ka we mọ bed. Ẹ, Osanobua. If you go come, you go run o. If you go dey snore, you no fit sleep this house. That means say me na Napoli vent dog at time, what I know. That one na true. If you go dey snore, you no fit sleep this house. You get to a stage, you go buy wetin dey For nose. For nose, go put am for nose. Ọ ye mu ye ẹ kan. Oh, yeah, you know, yeah. Gburu gburu, you go shake the whole house. Mi a gua we kia ne. Ọ wa vibrate, ọ khian re. Ọ, you go, hey, my love. No be here. Are you? Oh, no, you can. Ha, Osanobua. Come say you get wẹ experiment. Ah, wẹ na vbe kpẹ u do vbe rre vbe dẹrẹ, u khian ma rre dede. I na wẹ a yi igho mwẹ ma rre dede. I na wẹ wa khian mu amẹ yọ ge ne u khian ma rre. Osanobua, this life no balance o. E, u ma ni to. This life no balance o. Eh? I ma understand okhuo na o. Yeah. Eh? You know why I play that audio? She was thinking you were on call with me. When me and she dey talk. Unknowingly to her say you no dey on call with me, but you dey record am. Wẹ na record, but wẹ ma record. Ọgualọ everywhere no khian scatter, i ma ze lobọ na le. Olobọ no kpare. Olobọ no kere. Partition khian gbe wa. That we are time in a code. We are time, we are code time ni. Ah, wa kọ we. Mo ya mọrọ we no ta we. Sẹgẹ ne ọ gbe Jesu. Ya ye gada okhan re wa, wo kpara la. Ma ko mo okhan we la sha. Iwe o. Ẹ record me o. Ọsọ aka. Okhan re. Okhan re. Enu wa yo kua. Inu wa gba sẹ, enu wa yo kua, enu wa yo kua. Emwi wẹ mwẹ khian ni ne ye go. Efa, efa ke do la wẹ gbe na. Ẹdẹ ni a via vbe iho ya fẹfẹfẹ ni a wi a lo vbe ke na vi a ladian na mu picture wẹ yọ. The reason na ladian do gua no do a go. Una do a ta wẹ ya mu picture wẹ ye ba o. Iye ya mu picture, yes, ni na mu picture wẹ yọ. Udi eghi ya wẹ wẹ go son. I na mu picture ye yọ. A mu picture vbe ni ye ba ni. Una mu ebo, ba ni ba bo ke la. Why were you shouting? Why were you shouting? When you know you are my girlfriend. Wẹ wẹ gele wu. Umo wa ko wa unwa. Wẹ oni a mu no re breakfast. Wẹ oni okhere ni a mu yọ. Oni o ke Ona na mo ba Monica. Ona ehe wo ni wa iya ya gbo ghian. Oyan ma ya mu ni yọ. Oni ya ta ni, a wọ rokpa ma so. A wa Ọmọ ta wẹ, mo ga no ho wẹ ro gbọn. Ọmọ no wa wo guan na. Mo no ho wẹ ro gbọn gbọn na. Monica, nobody go come say, "I knack Monica." Na me knack you, na me fuck you, na me dey talk now. Life and the rest. Uno wa so. Uwẹ ya mu epishi ye ba ni re. Epishi uwọ ọkpa khian gha rrọọ na na. Ọghọ ma vbe khian gha rrọọ, ọ khian ni kẹ vbe expire na, uwọ wa number one na. Number one. Number one registered adulterous woman is Mago. Because since how many months na, vbene u ma ya gie egbe ọkhọ mwẹ, I rre vbe abọ khian ya la wẹ egbe. Because I rre evba vbe abọ wa ya ru emwi ne uwa ru. I was not there. I rre evba, u ma gie egbe ọkhọ mwẹ ever since. Vbene u ye, vbene u saga, vbene u ye indirect ya gu mwẹ guan vbe Facebook. Erriọ u ya rhie ne imẹ ye ọghe ọbo. Erriọ u ya rhie ne imẹ rhie picture mwẹ lele na lele rhie khian. I ma vbe de vbe emwi ne I ru, I ma do wa vbe okpia na ka gba vbe anything wa ru ne egbe. Egbe, u ghi zẹ ru le na lele u ma vbe, obọ wẹ ma gba mwẹ ku wẹ ke tuẹn. Obọ wẹ ma gba mwẹ, u na do lada vbe live, u na do ta lada vbe ẹdẹrọ. Ẹn, erriọ iran tie ẹre nọ, erriọ ọ mu wẹ we ne Frank Victor, erriọ dede dan, erriọ nọkpa, Iye Ego ki mẹ ku wẹ a diọn. Ọni. You say Frank, you get mad, sha. So you dey chop your godmother. Godmother, my foot. Ọ ti ma vbe rọ. Mẹ ma vbe te vbe believe e wẹ wa ghe mẹ nọ. But iyẹ gha ti wẹ vbe owa, iyẹ ghi wa te mwẹ vbe owa. O mi nunu. Ẹhẹn, gi ma kai. Wẹ na wa ya ga isaga fo nọ do call wo wa, u ya yo vbi ya re. Fake life everywhere. Fake life. Ẹdẹ ne uwẹ ghi te gbe mẹ rua vbọ, Iye Ego ni mẹ ma understand. Ẹdẹ ne uwẹ ghi te wa gbe mẹ rua vbọ. Eh? Ijealousy wa ya wa je mẹ, ma. Ijealousy wa nọ wa ya. Uhun ne rọ wẹ ne ọ la yin vbe, uhun ne ọ rọ wẹ ne ọ collect ẹre. Kene ọ ya kpọ dio khian ni, a o ni ya fẹfẹ vbe ọ siguna kpọ dio jealousy. Jealousy wa ya wa je. Na wa o. Ma gọ rhie ọskiọs ẹghẹ na na. Enana mẹ ghẹ Frank ọkpa ẹkan ọkpa ne ọ rre social media. Ẹmwẹ wa ke ghẹ mu van vbe owa. Ne ọ rhirhi do da mwẹ wẹ ghi yo nọkpa, ọ ghi a yu khiọ ẹre. Wẹ ne godmother. Obọ a vbe bọ uwẹ vbe ru vbọ. Ẹ ti ma ka ti rẹn o, body language uwẹ mẹ ka ya rẹn. Kọ vbene iran gbe uwẹ sẹ, do ma gele ru vbe nana mẹ wẹ, you are not a Christian. Okeke na wẹ na vbe wẹ Christian ghi vbe khin. Ẹ na wẹ Christian, kha khuo wọn ọkọ. Ọwọ họn khin. Mẹ ma understand uwẹ o. Vbene imẹ ye na, I'm a Christian, imẹ ti ya mu ẹbọ because ima ẹbọ ivbi, ọ ma ka mwẹ ka ẹbọ ivbi gẹ ẹbọ. Wa mẹ te a te ne uwa ta, iye Bible mwẹ ya na erhunmwu ya mu ẹbọ gbe, ya na erhunmwu gie uwa, ya sẹ ugbe ye uwa uhunmwu. You understand? But ọmọ nọ ghi wa gẹ ẹbọ, vbene a wa ta ẹse ne u ya mu ẹbọ rre. Okay, man. Ọ ma mu rre. Na agbọn mẹ ka ma wẹ Sakpa na wan rẹ yọ. Sakpa na wan rẹ yọ, wan yọ, Sakpa na wan rẹ yọ, uhunmwu na ye na do ka na. Ọ do bọ ẹ ka na. Ẹni a ri, ewọ rhie mwẹ ye wọ dọrọ, ekhue mu ẹ ye ye. Wa dẹ gbe ka ọ pa kere ọ a sun wu, because ma ni yọ pa ma ma zu wa. Na he remove me for husband house. Good. Na he remove me for husband house. Wọ rhie mwẹ ye wọ dọrọ. Wẹ re pẹ. Huh? Ẹ ti rape wẹ. Okay, man. Ejemi, eh? It's not useless continue. Yeah, okay, let me be. Ẹ wa wo mani me no phone. Ẹ continue pẹlẹ ne be yo. Ko si bi jẹ mi wu ọ yi. Okay. Mẹ mẹ wiye gbe bẹ. Ọna te ya wiye gbe wẹ mi ẹ. Mẹ mẹ wiye gbe bẹ. Ẹ mẹ bẹ. Yi ko na duro for Deutschland. Okay, ma tẹ mi. Me no know. Yi ko na wọn yẹn ki mẹ yi wu ẹ. Ejemi. Na wa o. Iye Ego ghi mu Abigail ni mẹ. Ma iko no, iye yo ri ya bobo. Mẹ ghi so yen. Iye. Okay, I'm supposed to go meet Abigail for house. Iye ya Abigail ya si we ade. So that me and Abigail go dey follow up. Again, am I argue Abigail, mommy? Ovi vieri, ovi vieri ne mo pe. A lo me gbe 2 weeks no wi yen. Ma bẹ zazẹ ka yan ọhe nẹ. Hell! Baba Ego ghẹ miẹn oya. Mẹ ke ya ke ya gi wa big girl. Awọn. Mẹ sẹ wẹ Iye Ego. No worry. Next time we talk about that one. Also, na episode, where is? We are here. You ask where I go sleep. That's the question. Ivie ma kue, Ivie ma kue, Ivie gha sin vbe oseghe ne I rhian. Ẹna. Adi Ivie wo ya tama erriọ iran. The children don't give me and sleep the bed o. How? Oh. Okhuo ne ọ wa ma o. Yeah. Especially the girl. The girl wey dey, that Ego. She, Ego no gree. No. Ego was not happy. Ego come dey vex. Eke ne ọ na mẹ te uwọ ni, ọ vbe gha mu ọ vbe rrie owa. Eke ne ọ na mẹ te have that audacity, that guts to carry you. U na mu wẹ direct to her bed. Ọ vbe gha mu ọ vbe rrie owa. Okay, let me go sleep the boy room. The boy say e no dey gree. Iye wo no. Okay, iye wo yẹn kue. No, it's not the girl. Unless you don't know the king, baby. Irri agha yan yan amu ya. This na small matter. What this is so. Hey, Salobua. Ẹghẹ ni sẹ, e get as you come take dey o. Eh? Blue. This na so pass to live. Wẹ una do say BSc ya na kakabọ do so mẹ na ghe. Eh? Mẹ ha te to live. Oh. Well, you can understand. Ivie hia, vbe a khian ke suẹn understand, vbe avbe nena, avbe zigizigi na, vbe a khian ke suẹn understand. Avbe gbodo gode, Jesus Christ. Who said to understand? Eba mẹ vbe do, eba mẹ, guys, ever since mẹ gha mu kpa mu gbe rẹ ghe gbe, because Iyego mẹ bo wa mẹ vbe gbe, mẹ bo so ma na ghe gbe ọghọ mwẹ. But you don't know. Mẹ ma te yẹn, ma te yẹn, gia je ba mẹ do, nugbe na do gbe wa na mẹ na. All those girls we get as friend, eh? Iyego no hate them the way she hates you. Eh, because why? Because he go marry me. Because of mẹ, wẹ vbe love kakabọ vbe uwe ya. That's the reason. That's the reason. All those girls, man. Back you, back where, back where. When mommy let Lovely do sex. Ma te mommy mu let Mu let Lovely do. None of you sex. You could never come and dance. Eh, na true. Owo Salobua we say? You come do agbe that video. You know the video after ipa je buwa analyze and finish. You was the next person. To come analyze am. Ndo agbe. Ọna do agbe. Oh, that one it only be ya owe, only be ya owe bi. Ayo, oh. Uwe se ko to ka te mare we. Sa ke no gbe Jesu. E sa ke no gbe Jesu eh. From Victor. Ọ ma ro we, ma bu we. Mo to de mo mo we. Obo abo ma we, ọ ma ro we, we ka wo ghe no. Dene na wo. Ọ ghi yẹn. A ghi analyze. Yẹn e wi yẹn we. You no know say this woman dey normal. Ah, God forbid, ọna ma je. Mẹ na ladian. Ẹghẹ ne iran na kpọ di okhian, mẹ na ladian na do si wọn vbe uwu imoto. I na si wẹ na wẹ saga ne ọ rre na, ẹgiẹ gbe wọn wa, ẹgiẹ gbe wọn dọ. Iyego na ladian na do aro wẹ, eh, ọ vbe ladian nẹ. Azẹn, irẹn owẹ, erriọ mu wẹ we, iye khama Frankie, erriọ ikhuo ha die life ọghẹ, ọ eva gha ma vbọ, wa mẹ te, wa lose eva ne ọ ma vbọ, e life wẹ a ye vbe nian. Ọkpa vbọ ne ọ wa da yi ne ọ rre ọnii ẹdẹ ma vbọ, azẹn ne iran wa kpẹ, iran kpẹ guẹ from the pit of hell. Ọnii ọ gha re oghi mẹ. Ọ wẹ imẹ na do a gbe. Iyego ne zẹ na ya sunu wẹ do a ru. Do a si, do a si wọn. Wẹ do a ru, do a si wọn, keke obọ wẹ ino ye na iyan na ka lọ. E na iyan na ka lọ nẹ, na ma kpa lọ. Na wọn wa. Wa do a gbe, ẹko ye na ghe mi a tie ẹghẹ. Imẹ ni, ẹko wẹ ni. Ina ẹkpibọ. Ẹko wẹ gbigbigbi. U do a ye obọ ni ya gbe mwẹ na ghi ya, wa ghe okhuo na ku ekwekwe mu wẹ. Mẹ ghi rẹn shame and disgrace wẹ ne wa do a ghe wẹ na, ne wa ghe wẹ na ghi san. Isan nọ na, ayọ. Just like shit. Even isan ni mẹ ne self respect ẹsẹ wẹ. Mọ mi wa. Na mi mẹ gu mẹ ngọ ghe. Ayọ, ayọ ida. Respect ẹsẹ wẹ. Ah. Wẹ na vbe ladian. Ọghọ wẹ tete from Vito kwe do ta self. U wa rhie ọba ma họn wẹ I ma rẹn emwi ne ọ ta. U na ladian. Iran khama wẹ vbe owa. Go talk o. If you no go, just go talk. He go do you, eh? Oni, you know the funniest part of it all? All these women are so crazy. That's it. I can imagine, like those days wey be say you go lash woman. You go talk say you lash woman, the woman go deny. Say, you go even see am there. Oh, well, I will, wẹ mẹ ma ọ. She go like, me, you lash me, God forbid. Not me, I don't know you before. Oh, this thing, and you know the funniest part now? Wetin even dey shock me be say the so-called women that people are supposed to be looking on to, like role model, godmothers of a thing, someone say they can become nuisance. Can you just imagine person like Iyego or Izozo? Ẹ o, de nu we Iyego mu lẹ, Iyego mu we a rrie ogun irẹn. Vbe kene ivbi ẹre ye, ọ na mu wẹ la bed ọghẹ. Ọ na viọ ivbi ẹre ye otọ, ivbi ẹre na rre otọ vbe akota. Wa ru vba ni, vbe kene ọ ye. De emwi ne ekhue khian mu ẹba. You know one thing, you know, after we had sex together, so when I, after my whole week, me, he see Charlie. You know, the woman is a very useless sort of woman, I say. She always come, then she was so crazy in love, like, "Eh? Babe, omo, no go play, no go put hand o." I was like, I was married to two fucking niggas women out there, two crazy women. Oh, baby, oh, baby, oh, baby. Babe, don't be joke. This is don't be joke. I was like, I was engaged to two crazy niggas women, Abieyuwa and Iyego. The two of them was fucking niggas crazy. That is, you are on call with Abieyuwa now. Eh? Iyego a call you wẹ. You understand me now? I say, babe, how far, hey, babe, how far, I'll call you back. My godmother dey call me, I'll call you back. Okay, me, I just speak, I'll call you back. Okay. If you give me, you want Abieyuwa, you want Iyego. You go body lie. As I pick am, you won't body lie. You won't Abieyuwa body lie. Abieyuwa call you, smile, no, make cover. Eh? Ẹ jẹ wan, ọ yẹ tie ọghe na yin. Ọ gba ghi si wẹ. I say, okay, how far, what's the level? You don get one thing we wan talk o. She don get one thing we wan talk. The one wey I cut the call, that one of that Chris person, call wey person wey dey cut the call, she dey call back. Me, I was just say, abeg you are a liar. Be what calling me. Abeg forget about you. Me and she go, you dey lie. I come dey regret say, wetin concern me? Wetin I put myself so? Yeah, I'm not the virgin now. Me, I don well. That time, me never even know you. Me never we ga we omo. Wa je na. I dey Verona, never know you now. I dey Verona. I dey Roma. Now, so I tell money, follow this woman. Do, do o. Na khara me the coco ne we a woman na reward do. That point, but they and your husband get issue. You understand? But the bride price is not yet accepted. So when me don know, me come dey like withdraw. Imana we call woman at quarrel. Problematic problem. Again, we a ti wa ya bu fe block generation ge. Okay, wa ge landlord we gele no. Ekeme na, me come be like who dey cage, based on I no fit block am, na him brother account I dey use. Everything about me dey him brother phone. Oh, Jesus, na true. So me come dey pay that loyalty, say, na me buy her, na my landlady. You understand? I no wan offend her. I no want make me come quarrel. So I just dey pay that loyalty, dey follow her. She come like, any small thing she don call. Any small thing, she distracted to the extent. Oya now, the first, oya, I wan put up for episode. I no wan dey talk. Because if I dey talk for free of charge, I wan put up for episode, people dey hear. Una watch one video wey she saga Queen. When Queen, she cause, una ask, wetin make am saga Queen? Wetin go saga Queen? Eh, you go. Wetin go saga? Because of jealousy. Okay, na because of jealousy, because I believe say that one. Ọna do a tọghe, e wa bẹghe na wa, ọna wa mose, ọna wa tie vbe mose. Queen was the biggest threat to Iyego for this cyberspace. In all her life, eh, the woman wey be say Iyego wanted me never to have anything to do with. Ima we Queen, who Iyego no? A Queen, wa do, I no lash her. Not because my go. I no focus attention on her. I no give her the attention that she needed. It was because of this Iyego godmother. She come and she blast Queen for social media. Queen fall off like a queen. I say, Queen, I no wan say you saga my godmother. You understand? After she do the saga, she mail me. We dey worry you. When you are afraid, he won you. Again, me dey Italy, dey Germany. She dey mail me like somebody omo. I be like, wow. Otọ ni ẹ te wa ya nọ wẹ ni, ẹ te wa ya keju wẹ. Ọ wa gu ẹ wẹ no motor mẹ mẹ. After this one, you have to say, ka ah, gbada ke ya no se no mo ha do ye Jesus giagian ya kua. Agbada ni mẹ ya ro mwẹ, mi aso wa ni me ga. Iye mwẹ, ọ vbe mẹ a vbe agbada ni, mẹ gha ri odo wẹ, e, Jesus ya giagia. Ẹ ya no ya keju wẹ ni wa giagia ya viọ kua. The next thing, she go come in. It's a oh, woman, odiji, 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 odiji for National Peace Story. Ego. Ah! Ẹ wa la de. Ẹ wọ khu mwẹ ye wọ dọ re. Wọ ri, wẹ a ya gha vbe mummy lẹta kpikọ lead ya ghẹ. Eni esi ghe owi mẹ ya gha khin. Ọ wọ ri ọskiọsi. Emani yẹn ye egbe ya ta. A ma mu igho ye iran uhunmwu wa di. She bride price was paid as customs, as traditions demand. A mu igho ye iran uhunmwu, confirmation code. Uwẹ mẹ marry. Ni ma mu igho ye iran uhunmwu. Mẹ ma Mẹ marry, a na mu igho ye mwẹ uhunmwu vbe Nigeria. Wa vbe mu igho ye iran, wa mẹ emwi na miẹn vbe obọ uwa. Wa wẹ bride price a vbe aru wọ, wa mẹ ti vbe marry ba ẹre. Bride price ya rre mwẹ uhunmwu, ọdafẹn mwẹ degbe ya mu igho degbe ye mwẹ uhunmwu. Wọ kha, wi. Ọ wẹ mẹ ro, ọ wẹ mẹ vbe ro wọ dọ. Esa ghe gho gba gogo. O ghe kpọrọ ne u khian ta. No cover this your shame and disgrace. Ta, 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 ọ lobọ na rre, ọ lobọ na kpa rre, ọ lobọ na rre. Eba mu egbe ne ya disgrace you. This wey you dey lie. Because before you see Michael come talk now, she don cry tire for his house. They don try. She don reason wetin, how e wan take come out. Wetin she wan do now. Wetin she wan talk now. From Victor, wọn no. Iya, Iyego, ma wo gbagun we fo, saga asset. You know the story now. I will not want so yin. Yeah, disgrace with the fullest. You go dey check it, no tally. Wa bọ la we gbe. Iye wa vbe rre wa ni self. You no ho ho ani. Ẹmwẹ ne ọ ta self rogbo, a vbe bẹghe ghe egbe gu iye. That is why so wa ro ya wu. If you read her body language, you go know say she's totally disappointed. Ah, na she disappoint herself o. 'Cause you go, you do well, man. You go gualọ wahala. Because ẹyọ ne ọ gha gualọ wahala, a ma te tie ẹre ye ẹmwẹ na at all. A ma te, over sabi, over sabi ọ gha lọ wẹ. 'Cause who call her for this matter? Nobody. Iran kpọdio, ọdiọ ne iran kpe mẹ, ma kue vbe da mẹ, ma di iran kpọdio nọ, anything no concern ẹ. Iran mu picture wẹ ye vba ni, vbene uwẹ na wẹ emwi, uwẹ ko wa wọn. Ọ vbe sunu ne sister nọkpa ne ọ rọ nọ wẹ ma bẹghe uyin. A mu picture, a khama iran mu picture wẹ ladian, ne ọ ya kha wẹ okay, alọ ra. I'm a single woman. I ma marry. Iran vbe friend, Frank ọmwa na gbọn nua. Ẹ khẹke ne ọ wa ta. Iran na do alade, iran do out of jealousy, iran ye je o. I'm telling you, my love. Ọ ma wa marry mwẹ. Ọ na ya marry ye kẹvbe. Ọ ma marry mwẹ, ọ na ya marry ye kẹvbe. Wẹ nọ, wẹ ye ke zanziẹn ya nẹ. To ne u ma zanzan vbe, ọ ya zanzan vbe fo. So, I'm a Christian, so what's that? You know I don't do that. Understand? Mẹ ma rre evba vbe uwẹ ke Germany rre, I ma rre evba vbe u ya miẹn Iyego, I ma rre evba vbe uwa wẹ emwi rhọkpa dagbe. Iyego ma gie gbe ọkhẹ hiẹ ẹmwẹ uhunmwu ẹre ne ọ na sun uwu vbe agbọn. Sakpa nọ a na wan ẹre yu ọhun vbe agbọn, ọ wan ẹre, ọ gi ẹre yu ọhun. Ọdafẹn uwẹ wa ye vbe rrọọ nẹ, ọ ma ya mu, u ya dọlọ yi. Ke wẹ na mẹ te mu Frank la, ọ wa na mu la bed wẹ ke ne iwẹ ye. That means wa vbe, if ni hia mẹ te, ni a miẹn vbe agbọn. Ẹ wo bi ẹwe ne ọ lọ ọmwa rre. Ẹwe irẹn rre bed yẹn, irẹn kua rri lasi. Etu husband and wife ne egbe ma khọ. Iran vbiẹ vbe asọn. Ma ye uwẹ ya, ma ti ma ye uwẹ ya zọ lakọ. Ma ye uwẹ ya rri lasi. Azua. Wẹ rre bed vbe a rri na, wa vbe bẹghe ọ vbe gbe. U vbe ya re o. Ya re. Wa re o, wa vbe agbọn. Mẹ ghi stop ugbe mwẹ, mẹ ka ghi gbe o. 'Cause egbe mwẹ ne ọ ya re, ne ugbe mwẹ wẹ ya re avbiẹ vbe agbọn. Sister, mẹ ghi stop ugbe mwẹ. Ugbe mwẹ na, ọ si problem na yo. Ọ wa gbe, ọ ye go we ya wa, ya wa wan ne kun mwẹ, ya wa he. Awọn oke o, ọ fu ẹgbe o. Mẹ ya re, ne ugbe mwẹ wẹ ya re avbiẹ. Ifa ki i se fi ni. Stop gbona. Na wa o. For Wire Road. Something dey this life o. Iran vbe ọtẹn, if you ball lele wẹ page nẹ. Iran wẹ emwi ne iran ru nẹ vbe page, ọ nọ do a tẹ vbe page. E page wẹ na ghi vbo? E page nọkpa ghi vbo? E page nọkẹ ghi vbo? Enene emwi. Hello. E page nọkpa ghi vbo, vbene uwẹ na, vbene uwẹ ru nẹ vbe page. Vbene uwẹ vbe ọtẹn na, vbene uwẹ ru nẹ. Osase ya. Vbe page. Osase ya o. Ẹ wa ma wẹ ne ọvbokhan wa kọn ga yan. Sokpan ne ọ miẹn akhuarọ mu ne ọ hia guẹ. Fana miẹn akhuarọ mu ne ọ ya guẹ yo. Ẹvbo dọ bọ unu, e rhie picture mwẹ lele, emwi a khama wẹ. Inu wọ vbe ya rrie yo. Wa e finish evba ni, mẹ vbe họn nẹ vbe dia. Ite. Ite mẹ khin ite. Egbe ya la ẹmwẹ. Osanobua. Na wa o. Iyego na zọ. Iyego na rua. Iyego na adulterous. Iyego na adulterous. Adulterous woman part one and two. Adẹwẹ ra yọ ya sẹ wẹ. Wait, wetin Mama Ego dey do for Germany? Why she, can't she go and live with her husband? Wẹ ma na ye na go gbe. Pig no dey Italy. Ke ye, we gire, Gbola no dey Italy. Emwa ni a ghi mu na wẹ winna. Ẹ winna ya bi oka o. Ọ ma winna ya bi ikpogieva. Ẹ winna bi ikpogieva, ọ do bi ikpogie nẹ. Ẹ winna. U ghi miẹn ovbi ivbi ẹre wa wu yọ. Ọ na vbe ye nene Gbola wẹ ya khin ovbi ivbi ẹre. Ẹ vbe ya sala nọ. Oke ovbi. Ya, wọn wa. Oke ovbi ẹre. Ọ wa bu ni sala mi, wa mu sala mi, wa le ko wa zin ye. Ẹ rẹ ni sala fara fara ra. Ẹ wa, ọ wa ye se de kpu ye. Ọhun. They no go play o. No wa le ke zin ye we. Okay. Ezo, we ye na te wa zin ye gbe. Emi wo we. E wa guana. You go come and tell the world wey conspire with me and you. Emeta. Ọ ya go ta, ọ ya sua ta ẹ. Ọ ya sua ta ẹ. Wait, small thing. Iyego matter na super story, babe. Na me just forget about Iyego, you go sleep. For tomorrow, I will create a forum. Ayi, you born Iyego. What I not have in my guy. We. E o Iyego, mẹ a do vbi ivbi ẹre yi ghẹ. Mẹ a do vbi. Oh God, we are doing. Mẹ a do vbi ivbi ẹre yi. Mẹ ku a take care of ovbi ivbi ẹre dia. Egbe vbe ọ khin mẹ na tisi. I beg him no rọ nẹ, no ya wẹ ya eti mẹ. Beg him no se na. Nẹ mẹ, mẹ ma na gu wẹ ban. I see. Ẹ gui, mẹ vbe yin wẹ, mẹ gui, mẹ ma ghẹ. Ovbi ivbi ẹre wo ka yan ẹ. Abi? Yes. Oh, ọ sẹ na egbe na ba lọ. Ẹ tọ wa be tie mẹ tẹ ma tama mẹ wẹ, a ye kẹ mi si wetin dey o. Unu wa zuo yo zuo re. Cause nene egbe mi, nene mi vbe wu mẹ, ne vbe wo khuo na Osanobua. E godmother khẹke nọ, due wẹ ta te vbe godmother ni, ọ khẹke ni mẹ vbe te vbe wo ke, e godmother ghi mẹ ghi vbe nọ. Abi, for example, godmother ghe ọdafẹn mwẹ. Of course. Ẹnọ te ẹke nọ gha ye. Of course. Mẹ te vbe a rhie that respect nẹ wẹ, a ma wẹ godmother nọ gu mwẹ a respect ẹ o. Ẹ ye ma miẹn. Wẹ ne I rhie uro ne irẹn suẹ. Ọzọ. Ma o. Ọ ma ẹke nọ gha ye. Sleep don dey worry you. Una good night o. Wa tọrọ idea, wa good night. Ẹnọ ne mẹ rhie te vbe broadcast vbe na because egbe wọ. Iyego ma sẹ na mu, na waste time na vbe rriọ. Egbe wọ, I like you. Till tomorrow. Till tomorrow. Una good night, my lovely fans. Wa tọrọ idea. Happy New Year, so, Happy New Year once again to all of you. Happy New Year, my lovely fans. I love you guys. You guys are the best. Wẹ ghi tie I love you. Ọ wẹ ghi tie I love you na ya rre na. Okay, I hate you guys. You guys are the best and you remain the best. Ọ ma wẹ what I love you na wa rre, udegbe kpe I love you, I love you. I hate you guys. Ah. Ọ wẹ te.